Харагшад, жэл бүри октябрь һарада манай Орлигой дунда һургуулида буряад хэлэнэй һайндэрнүүд үнгэрдэг. Нэрлэбэл, уран уншалгын мүрысөөн, һурагшадай ба түрэлхидэй дунда эрхим диктант, эрхим тест. Тэрээнһээ гадна энэ һарада уласай хэмжээнэй һурагшадай хоорондохи «Үльгэрэй орон Эрдэшаа» гэһэн наадан үнгэрөө. Энэ нааданай зорилго хадаа шэнэ онол аргануудые, тэдэнэй тоодо шалгажа, наадан хэлэхэдэ, буряад хэлэндэ анхарал татаха зорилго болоно. Манай һурагшад Тандеева Эржена, зургаадахи «Б» ангиин һурагша, ба Донцаева Виктория, юһэдэхи «А» ангиин һурагша, финалда орожо, нэгэдэхи ба дүрбэдэхи шанда хүртөө. Халуунаар амаршалнаб. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Октябриин 16-да манай һургуулида абанарта зорюулагдаһан «Абын үдэр» гэһэн хэмжээ ябуулга үнгэрөө. Абын үдэр ямар шатануудһаа бүридөөб гэхэдэ, шагай наадан, хүшэр үзэлгын армрестлинг ба шатар наадан. Манай абанар энэ мүрысөөндэ эдэбхитэйгээр, һонирхолтойгоор хабаадаа. Октябриин 28-да манай һургуулида буряад хэлэнэй һайндэрнүүдэй түгэсхэлэй баярай үдэшэ үнгэргэгдөө. Энэ баярай үдэртэ бэрхээр хабаадаһан, шалгарһан эрхим түрэлхид, һурагшад ба багшанар уригдаһан байгаа. Бултадаа баярай бэшэгүүдээр урмашуулагдаа. Мария Николаевна, манай һургуулиин буряад хэлэ бэшэгэй багшанарай ударидагша болоно ха юмта даа. Энэ октябрь һарада ямар хэмжээ ябуулга болооб, ямар зорилготойгоор үнгэрөөб гэжэ манда тобшохоноор хөөрөөд үгыт даа. Манай һургуули соо жэл бүри буряад хэлэнэй талаар яһала ехэ ажал ябуулагдажа байдаг. Тиигээд мүнөө жэл манай энэ октябрь һарамнай ганса буряад хэлэнэй мүрысөөнүүдтэ, гэбэл, ямар байгааб гэхэдэ, эрхим диктант, эрхим уншалга, уран уншалга, эрхим найруулга, эрхим тест гэхэ мэтэ. Тэдэнэй, энээнэй хажуугаар арадынгаа наадануудые иишэндэ яг оруулсаабди, шагай наадан, тэдэнэй хажуугаар энэ театральна тэрэ бүлгэмүүдэй юумэ болоо, мүрысөөн болоо, «Алтан баг», тэрэмнай һургуули класс бүхэн юундэ, зүжэгүүдые, онтохонуудые табижа харуулаад, эгээ һайн ангинууд аймагай мүрысөөндэ хабаадаһан байна, хэ. Тиигээд, ну, энээн тухай, бүхы энэ боложо байһан гоё мүрысөөнүүд тухайгаа, энэ ехэ бүхы наадануудай дүнгүүд хуу ФМ радиодо бидэ хөөрөө һэмди. Тиигээд байхада энэ ехэ олоной ехэ мэдээсэл тараалгын ехэ эмхинүүдтэ баһа хуу хөөрэгдэн, бэшэгдэн байна. Фото зурагууд хуу табигдаһан байна. Тэдэнэй ехэл хэгдэжэ байһан ажалнай үргэнөөр манай хүмүүжүүлэгшын ажал ябуулагша Алексей Пурбуевич ехэ гоёор хуу тэрэниие хуу харуулдаг, бэшэдэг гээшэ. Тиигээд, ну, энэ мүнөө ямар зорилготой бэ гэхэдэ, жэл бүри үхибүүднай түрэл хэлэеэ гансашье мэдэхэ, гансашье энээн дээрэ хөөрэлдэхэ бэшэ, хүүгэднай түрэл һайхан хэлэндээ ехэ дуратай ябаха, түрэл хэлэеэ хүн бүхэн мэдэхэ ёһотой ехэ гэжэ, ехэ гүнзэгы ехэ бодолдо абтан ябаха гэжэ, энэ ехэ миин гоёор шүлэг хэлээд гү даа, или миин гоёор энэ мүрысөөндэ хабаадаад үнгэрхэ бэшэ, хэшээл бүхэндэ энэ ажалнай ябуулагдажа байдаг гээшэ. Түрэл хэлэеэ хүгжөөжэ ябаха, саашань хүмүүжүүлхэ, саашань үшөө ехээр энэ эжы абынгаа һайхан түрэл хэлэеэ саашадаа һайханаар дамжуулжа ябаха гээшэнь ямар ехэ үүргэ болоно гээшэб. Тэрэл, энэл хэлэн дээрээ һайханаар хэлэһэн хүнүүд ехэ ёһотой арад зоноо сэгнэһэн, ёһо заншалаа дээрэ тоолоһон хүнүүд болоно гэжэ ехэл энэ хүмүүжүүлгыел шэнгээхэ гэжэ үхибүүдэй сэдьхэлдэ оролдоно гээшэбди, хэ. Зэ, Мария Николаевна, тон зүб лэ даа. Энэ мүрысөөнүүдые үнгэргэжэ байхада, бидэл баһа бүхы багшанар, һурагшад ба түрэлхид ехэ баяртай байнабди. Тиигээд саашадаал иигээд лэ энэ ажалаа баһал эдэбхитэйгээр, бэрхээр ябуулжа байгыт даа. Тиигээд үшөө ехэ һайн даа, танай ехэ үгэтнай бүри бурханай аман болог гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиигээд үшөө юу хэлэхэ байнаб гэхэдэ, эндэ манай һургуулиин захиргаанай зүгһөө тон ехэ ажал ябуулдаг. Энэ манай даргамнай Баян Дашиевич Степанов, манай орлогшонор, даргын орлогшонор Лариса Яковлевна, Жаргалма Фёдоровна, Алексей Пурбуевич, вот эдэ ехэл ехэ бултандаа иигээд лэ зохидхоноор, манай ехэ энэ юрэ мүрысөөндэмнай шүүмжэлхэ, ударидаха, хараха, түсэб, план ехэ табидагбди хуу. Тиигээд лэ энэ ехэ аятай байдаг гээшэ. Бидэ баһа яагаад үнгэргэхэбибди, какой формате гээд, баһа яа, ходо тэрэниие баһа бодохо юм даа жэл бүри, ха. Тиигээд тэрэниие яагаад үнгэргэхэбибди, тэрэниие хайшан гээд, гээд баһа ажалшни хуудан заагаад лэ, хуу хэлээд, иимэ юумээр үнгэргэхэбди, иигээд лэ иибэлнай һайн гээд, хуу гоёор лэ нэгэ гээд гоё түсэб табяад лэ, тэрээгээр хүдэлхэдэ ехэл аятай байдаг. Тиигээд бидэ өөһэдынгөө һургуулиин энэ захиргаанай бүхы бүлгэмдэ, өөһэдынгөө һургуулиин, ехэл баяртай байдагбди. Ходол иигэжэ маниие дэмжэжэ, ходол иигэжэ түрэл хэлэеэ баһа хүгжөөхэдэ ехэл өөрынгөө нүлөө оруулсажа байна ха юм даа. Тиигээд лэ иимэ ехэ һургуулиин дарга, орлогшонор иигээд буряад хэлэнэй багшанартаяа адли тэгшэ иигээд лэ манайнгаа толгой болоод, иигээд хүдэлгүүлжэ ябахада баһа ехэл тааруухан, зохидхон, ехэ бидэ баяртай байдагбди. Зэ, һайн бэлэйт даа.